जिका भाग में भोगान करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम ने खाय रस रोटा। मित्रों, इंदर पटेल का सभी को नमस्कार। और यह हमारी मालवी भाषा में कहावत है कि जिका भाग में भोगान करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम ने खाय रस रोटा। असो ज हुयो हमारा मित्र जो भाटखेड़ी का है, रवि चौधरी साहब, मऊ तहसील, मऊ जिला में हमारा रवि चौधरी साहब है। उनका अंकल जी ने उनको निमंत्रण करियो कि रवि, आ रे, आज जो है अपना घर दाल बाटी बनी रही, अच्छी बढ़िया, आई जा यार, यहाँ की जगह भोजन करांगा। हमारा रवि भैया भी जो है खुश खुश गया अंकल जी का यहाँ कि यार चलो, आज तो अंकल जी का यहाँ। और उनका यहाँ है नी, नई केरी का अचार फाचरा, आ हा हा हा। नवी नवी जब अपन अचार डाला न, जब खावा नी उनका एक आध महीनो, तो इतना मजा आए, इतना मजा आए कि अपना कहीं दूसरी चीज खाने को मन ही नहीं करे। अब भैया, हमारा रवि भैया ने भी 8-10 बाटी सूत दी, इतनो स्वाद आयो उनके, इतनो स्वाद आयो। कढ़ी बनाई, आड़ी कांदा को उनको सलाद काट दियो। और भैया, बिल्कुल ऐसा हुई कि खाई खाई न गजर गट्टा, पानी पीने की भी जगह है ही नहीं। दो जना ने हाथ पकड़ी न तो उठाया उनके, इतनी दाल बाटी सूत दी उनने कईं। तो आंटी जी दाल गजब की ज बनावा है कईं। अन अंकल जी को प्रेम, अरे नी रे रवि, दो और ले, नी रे रवि, दो और ले, ऐसा करीन छह बाटी तो उनने जबरन खवाई दी हमारा रवि भैया के। अन इतरा में भैया म्याड़ी से जो है नानो नानी कटोरी में वो लड्डू रही नी, अपन खाना अपन के। पहला खरड़ में खांडता, आजकल तो मिक्सर में ठोंका, क्योंकि खरड़ ना भी है ही नहीं, अन वो कईं बोलता उनको ओखली ना, पहला पुराना जमाना में उकमें खांडता, बहुत ज़्यादा, वो ज़्यादा स्वाद देतो, पर आजकल तो मिक्सर में ठोंका कईं। अब भैया, रवि भैया से तो न तो हलाए न कहीं डोलाए। ओहो हो हो। अन देखत इतरा में छोरो छोरी जो है कि प्लेट का अंदर लड्डू लीन आई रियो ने एकलो ज मचकई रियो। अरे रे, अरे यार, फिर कही भी अंकल जी, अरे रे रे, भूली गया रे, लड्डू लाओ रे, रवि सरू लड्डू लाओ। अरे, रवि का तो इन्हें काटे तो खून नहीं निकले। यार, अंकल जी तुमने बाटी इतनी खवाई दी, अन लड्डू अब लेने आया है तुम, जबकि म्हारा से अब एक जरा सो भी नहीं खवाए। तो ऐसो हो जाए कदी कदी। इका लिए कहे कि जिका भाग में भोगान करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम ने खाय रस रोटा, बाटी खाई नी ज घरे आनो पड़ियो हमारा रवि भैया के। सभी मित्र ना के जय श्री राम, जय श्री महाकाल।